تیتی زیبایی ملکوتی دارد و تقوای ملکوتی. تیتی آمد در کنار چپر مشجر چوبی خانه‌اش که دروازه‌اش می‌نامیدند، اتراق کرد، کتلی آورد، اونجا نشست. اون سوی جاده را چشم دوخت که کاسی‌اش را برده بودند. شهریور بود. یک ماه خونه نرفت. بعد رفتن به اطرافیان گفتن که اینو برسانید خونه، این خیلی بی‌رحمی می‌کند به خودش. هیچ کاری نمی‌کرد، فقط همون جاده را نگاه می‌کرد که ببیند که کاسی میاد. این جاده از نگاه تند تیتی سبزه زد و بار آورد و کاسی را به سوی این جاده نیاورد. رسید به مهرماه. دخترهای شهر، پسرهای شهر 7 ساله، 10 ساله می‌آمدند، از مادرانشون، پدرانشون خونده بودند که این، ای کاش می‌رفت زن یه کسی می‌شد. چرا این روزگار تلخ را باید تحمل کنه؟ بعد اون بچه‌ها می‌آمدن، براش دم می‌گرفتن، براش می‌خوندن. این همینجوری اینا رو نگاه می‌کرد. اون چی که برای این می‌خوندن، الان من بهتون شرح می‌دم اینجا، عیناً این فولکلوره. بعد تیتی در نگرانی‌های هوای ابری آذرماهی که منجر به ریزش برف شد، همونجا موند. موند و موند و برف اینقدر ریخت تو سرش که تیتی یخ بست. اخ نزن تیتی گب بزن تیتی. تیزک مگر جین ببرده تیتی جان، تیزک مگر جین ببرده تیتی جان، تی ناله مگر دوز ببرده تیتی جان، تی سبزی باغک گو بخورده تیتی جان، تی خربزک شال بخورده تیتی جان. تیتی جان، آی تیتی جان، آی تیتی جان، آی تیتی جان. اخ نزن تیتی گب بزن تیتی، اخ نزن تیتی گب بزن تیتی. چره نوشویی بزز نبوی، بزز تره پارچه بو. چره نوشویی خرز نبوی، خرز تره چیکچی بو. چره نوشویی ارباب نبوی، ارباب تره کویزای داشت. چره نوشویی داراب نبوی، داراب تره خو دیل کشت. تیتی جان، آی تیتی جان، آی تیتی جان، آی تیتی جان. اخ نزن تیتی، گب بزن تیتی، اخ نزن تیتی، گب بزن تیتی. چره بوشویی کسک ببوی، چره بوشویی کسک ببوی، کسی بی چنگ موشته، بی کار و بی آر بمته، تی خونه که فروشته. چره بوشویی کسک ببوی، کسی بی چنگ موشته، بی کار و بی آر بمته، تی خونه که فروشته. تیتی جان، آی تیتی جان، آخ تیتی جان، آی تیتی جان. اخ نزن تیتی، گب بزن تیتی، اخ نزن تیتی، گب بزن تیتی.